Mamitacuna, tëtecuna, canan que shumaq cuentota cuentariyashqequi que ratsacwan atoq. Ucpinshi allapa usya tiempocho ratsaccuna allapa yacuta wanecayänaq. Uchuclla yacucuna quecanaq sequiacunacho. Y atoqnash ewar allapa ichiclla qochacuna, qocharaq yacutapis upucurcoq. Y tsenash ucpinna atoqqa piñarcur nin ari: "Manam qamcuna dueñutsu cayanqui y yacuta qamcuna michayämänequipaq." Y ratsacnash piñarcuyan hina: "Qampis allapam upunqui y tsemi yacuta ushanqui." Tseno captinna piñanacurcur niyänaq: "Mana tsecuna cananpaq juc apuestata rurashun", ninaq atoq. "Imanotaq apuesta canqa?" nishpa ratsac ninaq. Tsenash ninaq atoqqa: "Taqe ura tomapitam uma tomayaq corrishun." Y tse tomaqash canaq casi 3, 4, 5, casi juc 10 kilometronoraq. Allapa largu canaq. Y tseshi ratsac mantsacänaq. Y atoqta ninaq: "Pero manachi puedishuntsu", ninaq. Y atoqna allapa orgulloso carnin ninaq: "Manaqa puedishun. Noqa puedemi, qamchi puedinquitsoqa", niptin, ratsacpis ninaq: "Tseqa allim canqa. Waremi qoyalla tsecho ellucashun, qoya qoyalla, y tsepeqmi yarqushun witsepa corrirnin", nishpa. Y tsenoshi quedariyaptin, y atoqqa eqarinaq punucoq, y ratsacna llapan ratsacta qayatsinaq. Y tsenash ratsaccuna tse reunionnincunacho acuerdota tomariyan. "Cada 20, 30, 50 metrochoyanmi noqantsic churanacushun, atscaq cantsic, y uma puntayaqmi. Manam corrita puedintsictsu, pero umayaqmi cashun, y tsemi churanacushun", nishpa. Y tseno niyashqannoshi waräninqa warärayämun ya tsechona. Qoyallash ya temprano, temprano waraq orallana, ishcancuna tincuriyan ratsacwan atoq. Y tsenash niyan: "Cananmi si corrishun witsepa", nishpa. Y tsenash ratsacqa "ya" niptinna, qallecuyan. Y ratsacshi qallecun: "Toq, toq, toq", nishpa. Y tsenash atoqna corripa corrin, corripa corrin. Nicaptinshi ratsacqa qepancho: "Toq, toq", nimun. Tsesh atoqqa nin: "Taripecamantsumachi taqe ratsacqa", nishpa hina mas corrin. Nicaptinshi laduncho niramun: "Toq, toq". Y nicaptinshi mas puntanmancho: "Toq, toq", nishpa. Y atoqqa pasepa ushacärinna, hinalla ratsacqa laduncho, qepancho, puntancho corricachäquican. Y tsenash atoqqa pasepa corrir, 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 ultimu ni puntamanpis chantsu. Y tsenoshi ratsaccunaqa "toq, toq" niyänaq. Nicaptinshi ultimu ya atoqpaqa pachanpis ayaqnin pashtarinaq. Allapa corricachashqancho, allapa callpacushqancho atoq ushacärinaq, pasepa ayaqnin pashtepa. Y tseshi allapa cushiquicuyänaq ratsaccuna. Que cuentupa moralejanmi quecan: ama nuna mayintsicta ni tacsha cashqanpa, ni pacha räti cashqanpa, ime noqantsic mana puedeqpaq, mana yachaqpaq churashuntsu. Noqantsic jatun carpis, juc nunata tacsha cashqanrecur ama tsecunata nishuntsu. O wactsa quenincho, "wactsa carmi taqeqa tseno" nishpa. O qollmi shonqu cayaptin, noqantsic ama yachaq tucushuntsu. Respetanacunantsicpaqmi moralejan quecan. Uchucpis, atunpis, yanapis, yuraqpis, warmipis, ollqupis, ucllam cantsic Diosnintsiccho, y cuyellapaqmi llapantsic cantsic, mamitacuna, tëtecuna.